आज भैया सराद करित हन घरा हमरे, और पितर विसर्जन होई, आज बिदा होई बुढ़वा, तौ कुल खाना पानी है बनावत है। काहे खीर पूड़ी बहुत जरूरी हुआ थै, खिरियो पूड़ी बनाइ लिहेन, सब्जी है छौंके है, सब्जी होइ जाए, फिर जाई वही लागे पंडित जी का बलवाई, तले कुल काम होई, हाली हाली होई खाना, छुट्टी पाएन खाना से। झिनकुआ रे, ए झिनकुआ, ए। का हुवै अम्मा, का हुवै? अरे दहिजरी पुतऊ, कौनो काम काज देखात है कि नाहीं? हैं? खाना पानी होइ गा, जा अपने बप्पा क कहि दियो कोई व्यवस्था करे, खाना हम लइके आइब परोस के। और ललका काकी से कहि दियो लीपै घरा, आ दखिनहा काकी से कहि दियो कि फुलवा लाई। ठीक बा अम्मा, जाइ के कही थै। अरे ए जीजी, देखा, दिन वरा टाइम नाई लागत, देखा कइसन दिन चला गै। बूढ़ा बुढ़ऊ छोड़ के हमरन के चला गें, साल भर बीत गै, अब सराद करावै के बाटे। अरे आज तो करेजवा ऐसे बरत है, खुरचत है जीजी। अरे रहिन बूढ़ा बुढ़ऊ, कम से कम घरा मा ओढ़िया से बैठे रहत रहे, घरा क एक ठो सहारा रहत रहा कि बूढ़ पुरनिया, बूढ़ बुजुर्ग बैठा है। आ जीजी, आज केउ नाई, सून सराय लागत है एकदम से, केतना बेकार लागत है जीजी। सही है कहती दखिनहा, सही है कहती बहिनी। देखा, मनई चला जात है, खाली उनकै याद भर रहि जात है। आज उनकै याद खाली बचा बाटे, आपन बूढ़ा बुढ़ऊ चला गए, साल भर बीत गै, कहूँ निगाह मा ना देखाने, कहूँ सपना मा ना देखाने। चलो आज उनकै सराद बाटे, चलो मिलजुल के कम से कम सराद कइ दिया जाए, अउ पूजा पहिया पाए जाए। पितरे लोग अउर काव पावत हैं? ये 15 दिन पितर पख मा पानी पाए जात हैं, दुइ कौर भोजन पाए जात हैं, अउ तो साल के बारहो मास कुछू नाई दै जात है। तो चलो बहिनी, देखा जाए, बड़की जीजी खनवा बनाए होइहैं। भतार काटो, लगतारे दूनौ जनी हियाँ बइठ के गप सड़ाका मारत हियो। हुआँ हम खाना बनाइ के अगोरित बाटी कि आवैं सब जनी, लै लै चलैं खनवा, औ सरदवा होवै जल्दी से। मने हुआ लियो, ई बइठै क टाइम बाटे? मने खवावै बा कि वैसा होइ जाई, बैठी रहबो त होई? अरे जीजी, ये दखिनहा कहत रहिन कि चलो देखा जाए, जीजी खाना बनाए होइहैं। जीजी, हम आपन काम कइ लिहेन, दखिनहा लीपी भईं, हम फूल पाती लै आएन कुल, का, यही सब नीचे धर के कहेन ला थोड़े 10 मिनट बैठ ली, फिर अब कामइ करहिन क बाटे। अबकाँ हम झिनकू क भेजेन कि जा ललका काकी, दखिनहा काकी, अपने बप्पा क बला के आओ। अब तोरे सभै बैठ के बतुवात हियो, हाँ? फिर टाइम नाई मिली, फिर दिन नाई मिली बात करै, आधे दिन कुल बातें बतुवाइ लियो। अरे हमार जीजी, राम जाने झिनकुआ यहाँ नाई हमरे लगे त कहे है। मने आवा होत त हम अउते न तोहरे लगे, बैठते का? हम कहेन जीजी बनावत ही, आपन कमवा निपटाइ लेन तो थोड़ा सुस्ताइ ली, अउर कुछू नाई जीजी। चलो चलो, काहे कि तुहार बूढ़ा बुढ़ऊ रहे त हमरौ तो बूढ़ा बुढ़ऊ रहे जीजी, मिल के ना करब त कैसे होई? हाँ हो जीजी, चलो। अब भनेन दहिजरी पुतऊ क, पठइन कहेन जाओ बलाइ लाओ, औ दहिजरी पुतऊ कहाँ चला गए हैं, ना अपने बप्पा क बलाइन, ना तोहरे दुइ जन का बलाइन। अरे ए बड़की जीजी, तैयरिया त कुल कइ लिहा गा, लेकिन पंडित जी का नाई बलायू, बिना पंडित जी के सरदवा होइ जाई? अच्छा चुपाई मार दखिनाही, पंडित जी का करै क है? दुनिया भर का दियै लियै परी पंडित जी अइहैं त। अब पैसा कौड़ी वैसे नाई बाटै, आपन ऐसे पितरे लोग का दै दिया जाए, खाइ लीहैं अउ चला जइहैं खाइ पी के। अब पंडित जी का बलइबो, दुनिया भर दियै क परी, कम से कम 10,000 रुपया बैठी, धरे हौ? ऐसे गाँव गढ़ी वाला खवाइ दिया जाए बस। नाहीं जीजी, 10,000 रुपया तो न दखिनहा क होई, ना हमरे बाटे, तो कैसे होई, अउर न तोहरा ही होई। तो चलो जीजी, जैसे तैसे कइ दियो, का करै बाटे? उन्हैं खवावै हिन का तो है, चाहे पंडित जी आवैं चाहे ना आवैं, हमरे लोग मनाइ दनाइ दिया जात है, आइ के खाइ लीहैं। वही तो हम कहित बाटे, चलो मनाइ दनाइ ली सब जनी मिलके, अव कहि दियो आवैं पितरे लोग आपन खाइ पी लें, औ चलो हमरा सब गाँव गरीब दुइ चार लड़कन क बला खवाइ दियो, होइ जाए सराद, अपने घर का लड़कन का खवाइ दिया जाए। आओ पितरे महाराज, खाइ लियो, आज तुहार बिदाई है, बिदा होइके चला जाओ, अब तो नवरात्रि शुरू होय वाला बाटे। आओ हमरे सास क सास, हमरे अम्मा क अम्मा, हमरे दादा क दादा, हमरे काका क काका, सब आओ। आओ, एतना बढ़िया व्यंजन बना है, खाइ लियो औ चला जाओ, औ घर परिवार का सुखी शांति बनाए रखो। अरे भैया, एतना नीक नीक व्यंजन देख के हमार तो जीभ चुटकत बा। अब जात हई घरे, इनके सब मनावत ही पितरे लोग के। खिरिया होई तो घरे धरे होई, चली तो पहिले लेके बैठ के खाई, फिर वही लागे कौनो काम। आज तो बड़ा बढ़िया बढ़िया व्यंजन बना है, आज पेट तो भरी जाई। जब तक ये सब घरे पहुँचे तब तक हम खाइ पी के निपट ली। हे हमरे बूढ़ा बुढ़ऊ, हे हमरे बूढ़ा बुढ़ऊ क बूढ़ा बुढ़ऊ, हे हमरे बूढ़ा बुढ़ऊ, बूढ़ा बुढ़ऊ, बूढ़ा बुढ़ऊ, सब आओ, आपन लै जाओ। देखो एतना नीक नीक व्यंजन बना है, आओ खाइ पी लियो, जाओ चला जाओ। चली तो भैया पहिले घरे, दाम लगाइ के बैठा ना होय रखवाली मा। चली तो पहिले पेल के खाइ ली, तब कौनो काम। यही खातिर आज पेड़ चढ़ के बैठे रहेन हम। हे हमरे बूढ़ा बुढ़ऊ, हे हमरे बड़की जिज्जी क अम्मा दादा, अम्मा दादा क दादा अम्मा, सब लोग, हे हमरे बूढ़ा बुढ़ऊ क बूढ़ा बुढ़ऊ, हे हमरे नात बात, सब लोग जेतना लोग मरा हो, सब आओ भोजन कइ लियो, चला जाओ। भतार काटो, हमरे अम्मा काहे मार डारी रे? हमरे अम्मा बप्पा क जिंदै मार डारी, तू दादा सराद काट्यो हमरे अम्मा बप्पा के। अरे घुंघटा, तोर घुंघटवा पकड़ उखाड़ लेब हम, जाने रहिउ। हाँ। अरे जीजी, राम जाने मुँह से निकरि गा, हम नाहीं जानत रहेन जीजी कि तुहार अम्मा दादा जिंदा हैं। हम कही वनहू लोग मरि गए हैं, यही से हम कहेन कि सबै आओ खाइ लियो। अरे अरे जीजी, गलती होइ गै, अब चलो गलती क माफी दै दे जीजी। आज के बादी से न कबौ ऐसन जबान निकारियो ना, एका जान लियो। हाँ। पगलान है रे रे कि नाहीं, जे जिंदा जेव सराद करत है तैं। अच्छा ए जीजी, अब तो चढ़ाइ बजाइ दिया गा, चलो। कहा थिन जब चला जाबो उठ के तब अइहैं, कौआ उआ के रूप मा अइहैं पितरे लोग, खाइ चला जइहैं। औ हमरे सब चलो घरे चली। अब पितरे लोग अइहैं, आपन खाइ पी लीहैं, जौन खाइ पियै क होई। केतना स्वादिष्ट खीर बना है। इहै लागत हमार बड़की अम्मा ही बनाई है। काहे कि बड़की अम्मा हमार एतना नीक खीर बना पावत है, केउ नाहीं। आज के खाना तो खाए मजा आइ गा। पेट तो भर गा भैया। अब तो चली के भाई लुकाइ जा, नाहीं तो बड़की अम्मा आइ गई ना, तो हमार धोवाई तो होइ जाए थै। आ हाय रे मोरी मैया, हाय का, ए दहिजरी पुतऊ, तू कुल खिरिया जुठार दिहौ दादा। अब हम का सबका खवइबे मोरी मैया? अहि रे मोरी मैया, अब हम का करी? तुहाँ हैजा धरै, चटकवा लै जा। देख हे, देख दखिनाही, तोर बेटवा का किहिस है, देख। एका हम का करी? मनवा कहत है अच्छा क पटक पटक के मारी हम। राम जाने जीजी, यही से हम एका मारी थै दहिजरी पूते का, यही से, तुही बढ़ाए हौ। अब खिरिया मजा जुठार के धै दिहिस, का खवइबो सबका, का सराद मा खवाइ जाई, बताओ। सबका जेकर नेवता है, जेका काव खवाइ जाई, पूरा खीर जुठार के धै दिहिस। रुक जा दहिजरी पुतऊ, तुहैं सटियाइ दी, रुका रहा। अरे बाप रे, अब तो हमार कुटाई होइ जाई। भागै न पाएन, नगिनिया डइनिया कुल पहुँच गई। ई डइनिया हमरे खाए पिए मा हराम के हरा के, जैसे खाए पियै बैठा वैसे ना दीहै। चोरी लुक्का खावो तबहू ना खाए दीहै। अरे दहिजरी पुतऊ, तुहाँ हैजा धरै, चटकवा धरै, नदीगाड़ू। मने खाइ लिहौ खनवा, कुल खिरिया जुठार दिहौ है। अरे निकाल के कटोरिया मा खाए होते तो नाई ठीक रहा? अब सबका का खवाइ जाई, पूरे गाँव मा नेवता बाटे। अब तुहीं चलो बनाओ, चलो बनाओ दहिजरी पुतऊ, त तुहार अब इजतिया उतार के धै दी थै, चल। भैया, यहाँ से भागे।